Jo salam sambah ambo angkek, rila jo maaf banyak-banyak, sambuik salam panduo kali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Rundiangan kito balun sudah karano makan jo sambayang, samo tu mintak pado Allah, jan ado maro nan malintang. Duduaklah niniak mamak elok-elok, rundiang ka kito rantang panjang. Asa nan baiak kito kakok, Tuhan manolong di balakang. Niniak mamak basamo, tak lupo juo kito mangucapkan puji syukur tarhadap Tuhan. Salawat jo salam ka Nabi, barakaik rahmat dari Baliau, kito masih diagiah kasempatan jo kasehatan basuo di siang hari kini. Rundiang dak dipapanjang lai, remehnyo, antaran katonyo, bisa maksud nan itu, nan tadi. Indak mangurangi hormat ambo ka niniak mamak basamo, karano kalau bicaro adaik sabatang panjang, atau kalau bicaro adaik salingka nagari, pasti indak lupuik dari adaik sabatang panjang. Sabab acuannyo itu, nama nan adaik sabatang panjang, di ma terjadinyo perseteruan antaro adaik jo sarak itu, kito cubo mambahasnyo lambek-lambek. Dalam pantun partamo tu, adaik ampek, asanyo ampek. Asa adaik nan ampek tu ampek pulo. Dari ma munculnyo adaik nan ampek, adaik nan sabana adaik, adaik taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaik-an itu ampek asanyo. Nan partamo, asanyo ayat Tuhan. Nan kaduo, adaik sabatang panjang. Nan katigo, adaik salingka nagari. Nan kaampek, adaik sapanjang jalan. Nan paliang buruak lah adaik sapanjang jalan ko, dalam panalitian kami, lah di ateh 80 persen marusak kini. Nan adaik sapanjang jalan. Tu adaik maniru. Maniru manuladan, urang mampabueknyo mancontoh, urang mancontohnyo mangarajoan lai. Ndak ado landasan pikiran adaiknyo samo sakali, tapi batarimo sadinagari. Urang punyo tenda silver, palaminan silver, awak iyo lo. Urang punyo palaminan milenium, yo awak milenium lo, baa nan katuju di awak. Ndak ado parubahannyo, ndak ado landasan bapijaknyo, ndak ado samo sakali. Itu namonyo adaik sapanjang jalan, adaik maniru manuladan. Tadi lah kito contohan ciek ka palaminan. Urang pakaian adaik tu pakaian rumah, palaminan itu. Kini diagiah ka laman, awak anok, niniak mamak, aniang, pangulu, bundo kanduang, galak-galak, senyum-senyum, tanpa ado kuasanyo untuak marubah tu. Sabaiknyo itu, manuruik ambo nan sarancaknyo, iyo dipakai duo, atau dijadikan adaik salingka nagari, baa nan ka rancak di awak palaminan tu. Apokoh sampik rumah kini, labiah sampik rumah urang sisuak. Ambo dek lai lahia tahun 49, di tahun 60 itulah, lah pai jo baralek-baralek, jadi anak gawang namo eh. Sampik rumah urang dahulu baru kini lai. Tapi, palaminan tetap jo di ateh rumahnyo. Kini di awak, rumah lah gagah, antah bantuak takuik lantai ka kumuah, lapiak ka kumuah, tu baralek se di alaman. Tu nan nampak ari kini. Sabaiknyo koko manjadi catatan pinggir di awak di nagari, baa nan ka kito sikapi koko kateh. Apokoh bisa dibuek perna? Ambo raso sangaik bisa. Baa bantuak pernanyo, sagalo macamnyo, sarasonyo bisa. Itu respon ambo tarhadap adaik nan paliang buruak tu. Rasulullah datang ka muka bumi diutus Tuhan mamparbaiki akhlak jo budi pekerti. Nan kaduo itu karajo Nabi mamardekakan budak. Banyak kito ari kini anak daro bajunyo 2 meter ka muko, panjang pado badannyo. Akhirnyo batambah budak baduo pangkek roknyo pai ka kamar mandi atau pai ka dalam biliak tu. Apokoh awak masih berfungsi adaik basandi sarak? Kok nyo tambah budak pangkek, walaupun itu dunsanaknyo, tapi statusnyo itu budak. Bejo abah, bejo ubu, babu, nan tukang angkek-angkek roknyo. Padohal dalam adaik sabatang panjang jo ayat Al-Quran, malakek kain awak tu inggo mato kakinyo. Urang padusi inggo mato kaki, nampak-nampak apo mato kakinyo. Kini anak daro 2 meter ka muko, bantuak burak ka tabang. Jadi, apokoh iko kito biakan, jo dicacek urang kalau urang kalua, urang datang kamari, atau akan kito perbaiki basamo? Sabaiknyo dibuekan acuannyo, supayo nampak kekompakan awak tu, apo lai malegalkan, manarimo undang-undang desa adaik jo nagari adaik tu. Kebetulan, tanggal 28 bulan nan lalu, ambo diundang Kementerian Dalam Negeri. Salah satu nan kami bahas, usul kami dari Minangkabau, kami batigo pai, adolah ndak sinkronnyo antaro pemerintahan desa dengan pemerintahan kelurahan dengan pemerintahan nagari. Di ateh camaik samo-samo ditunjuak dek wali kota jo bupati. Lurah ditunjuak camaik. Kalau nan di bawah wali nagari tu di nagari, adolah wali nagari. Samantaro ndak ciek alah jo PNS di wali nagari tu, kecuali urang-urang lah ka mati bisuak, lah dakek ka pensiun. Seluruhnyo perangkat nagari tu hanya honorer atau apo namonyo tu. Jadi ndak sinkron itu. Samantaro Pernag pakai legal formal. Harus jaleh benang merahnyo, mestinyo paling tidak sekretaris nagari itu PNS. Supayo inyo menekan, diketahui oleh nagari, disahkan di Nagari Situmbuak. Mako itu Pernag nan ka awak buek. Berdasarkan itulah kami diundang tanggal 28, 2 bulan nan lampau ka Kementerian Dalam Negeri. Jadi, itu sadang digodoknyo baliak. Kok baa lo hasilnyo ko? Kok lai kalua lo usul awak, alhamdulillah. Kok indak, iyolah. Lah baanyo urang pusat se awak tu. Nah, tentang nan tadi tu masih mangiang-ngiang jo di talingo ambo, urang Andaleh Bukik. Tarimolah. Tapi dengan catatan tulihan syarat nan bisa kami lakukan. Kalau indak, kami manolak. Bukan ambo masuak, bukan ambo sagalo macam. Tapi, kalau ditarimo pokok, tolong buekan a poin untuak kami tu. Instan kerja. Iya, tapi kalau di awak tarimo sajo, hanya muluik catatan pinggirnyo, ambo ndak yakin. Ndak yakin ambo. Sabab persoalan ketika hanya di muluik itu, undang-undang ketika dihadapkan ka pengadilan negeri, awak kalah. Jadi, mako sabaiknyo kalau awak tu ka manarimo sawah balantak basupadan, ladang diagiah bintalak tu, ndak baa doh. Tapi dengan catatan awak ditingganyo jo catatan lo. A poin nan ado di awak untuak buliah mandebat baliak basagalo macam, basagalo macam. Kalau kecek urang pangadilan, iyo pakai novum baru. Tapi novum baru tu, kalau ndak ado saketek janjang untuak naiak, tantu ndak iyo bisa awak doh. Ka kalah juo di galanggang tu. Samantaro nan hak ko harus dipertahankan. Itu barangkali. Asa adaik nan partamo ayat Tuhan. Ayat Tuhan itu tabagi duo. Nan partamo, alam takambang jadi guru. Nan kaduo, kitab Allah. Kalau dalam bahaso surau, ado ayatnyo tu, kauliah dan kauniah. Di awak disabuik jo alam takambang jadi guru, nan kaduo kitab Allah. Alam takambang jadi guru tu dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Mungkin di surau lah samo mandanga awak di masjid, ketika anak Nabi Adam disuruah kawin silang, nyo ndak namuah. Karano nan ciek adiak sapalulusan jo inyo, putiahnyo mingkuang mandi pagi. Nan sapalulusan jo nan ciek lai, putiah kuali. Akhirnyo ndak namuah nyo kawin silang. Bacakak, mati surang. Baalah caro mangubua mayik, contoh lun ado, suri ndak ado. Akhirnyo Tuhan babuek sakandaknyo, fa'alun lima yurid, datang duo ikua gagak ka hadapan anak Nabi Adam. Ha? Ya. Datang duo ikua gagak, bacakaknyo, mati lo sikua. Dakek bangkai nan tagolek dikakeh kasiak dek nan iduik. Sakiro tabanam dunsanaknyo, nyo masuakan ka dalam. Ditutuik baliak, ditimbun. Tamanuang anak Nabi Adam. Nyo ambiak palapah korma, nyo timbo lo kasiak dakek bangkai tagolek ko. Salasai kiro-kiro tabanam dunsanaknyo, nyo jangkuang lah ka dalam. Kalau bahaso di kampuang ambo, kalau dari balakang tu bajangkuang namonyo, kalau dari muko batulaan. Walaupun posisi samo-samo jatuah. Sudah ditimbun, salasai persoalan. Lahirlah pituah alam takambang jadi guru sajak dari anak Nabi Adam. Berpuluh ribu tahun kemudian, sampai ka Nabi nan 25, lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah beliau baligh dan berakal, setelah dibuang darah dado dan segala macam banyak keterangan guru, itu beliau turun ayat ke beliau tatkala dakek Gua Hira. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dirawikan oleh para perawi hadis, ayat ditafsirkan oleh para penafsir, karano urang nan diperintah manulih dan mambaco itu alun pandai manulih mambaco lai. Akhirnyo, banyak setelah Utsman bin Affan menghimpun seluruh Al-Quran, yang asa kato Al-Quran itu adalah qara'a, kaba baru, qara'a itu kaba bahaso awaknyo. Kaba ko, kutiko Nabi di sinan, iko nyo baco. Diimpun dek Utsman, kutiko Nabi sinan, ko nyo baco, ambo saksi, diimpun, kutiko Nabi sinan, iko nyo baco. Maka terhimpunlah Al-Quranul Karim itu, manuruik nan lah dibaco-baco kito kini ko. Disimpulkan Al-Quranul Karim itu diumuli, diibui oleh Al-Fatihah. Itu ndak lah bisa awak bantah lah. Walaupun ayat nan partamo turun ka baliau adalah Iqra, bismi rabbikal ladzi khalaq. Ayat nan kaduo turun ka baliau, ya ayyuhal mudatsir, qum fa anzir. Tapi ndak bisa itu dipakai sabagai titik tolak berdirinya Al-Quranul Karim. Akhirnya disimpulkanlah Al-Fatihah. Itulah nan terjadi sampai hari ini. Baulang cito ko baliak, alam takambang jadi guru. Kemudian, dari ma sangkuiknyo antaro adaik jo sarak iko? Manuruik Al-Quran, ketiko Syafi'i mudo, Imam Syafi'i sebelum jadi imam, jaraknyo jo Imam Hambali 63 tahun. Awak ingin mancaliak bahaso Arabnyo. 8 tahun Syafi'i pai bagurunyo kamatian ayah tu, baumua 11, 12 tahun. Salasai Syafi'i baguru 8 tahun dak pulang-pulang, di tahun kadalapan baguru pulang. Diucap salam di halaman. Itulah salam nan dipakai Imam Syafi'i, dan tigo mazhab mamakai sampai hari ini. Tigo onggok mambaco salam. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Manjawek tu induaknyo tigo onggok dari dalam rumah. "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Lah pulang anak, lah. Lah putuih kaji, lah. Ah, kaji. Nyo baco saluruah kitab dek Syafi'i mudo. Ado Nahu Sarah Mantiq Ma'ani, Kasyful Asrar, Tanwirul Anwar, Darun Nafis, Darul Hikam. Nyo baco Usuluddin. Nyo baco sadonyo. Nyo kiroan tangan kida di induak. Baliak lah ka guru, baliak lah, alun salamaik lai, alun putuih kaji lai. Taluluang Syafi'i, babaliak ka guru. Tibo di rumah guru, bangkak mato ko manangih, 3 ari kamudian. Ha, bangkak tu mato anak manangih, lah mati tu biang, amak ang, amai ang, amai duik. Tu bako nangiang, nyo tanyoan kaputusan kaji dek amak. Jan jawek jo saluruah ilmu, jo saluruah kitab nan ado siko, batarang ka amak. Salah ang mambiak kasimpulan, nak. Baliak ang ka amak ang baliak. Kalau nyo tanyo dek amak beko, a jaweknyo guru, jaweknyo tigo kato, nak. Tigo suku kato. Hadatan, hadatun, adati. Buliah dipakai katigo-tigonyo. Baliak Syafi'i ka induaknyo, 3 ari kamudian sampai, di sudah ucap salam, 6 ari pulang baliak lah putuih sakaji, alah. Ari diang, hadatan, hadatun, adati. Karangkang pangkang induaknyo mambukak pintu ka rumahnyo, paluaknyo sayangi anaknyo di halaman, dibawo ka rumah, dapek makannyo minum. Baru pagunoan dek anak. Lah pagunoan itu di ateh dunia ko, kaluang lah baradaik. Hadatan hadatun itu ambo dapekan dari buku Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi malalui Profesor Yulizar Yunus. Untuk pambuktian kajian kami tu. Kato adati ambo sempurnakan dengan Angku Andah, Taharudin Angku Andah di Malalo. Kenapa harus ain? Kenapa ndak ha, so taruih sahadatan, sahadaten dalam bahasa orang lain? Ruponyo makna ain itu nyato, kato ain itu nyato parangai andaknya. Jadi, adaik itu menjadi jelas nampak di tubuah nan samo. Sayang saketek, awak sampai kini masih mamakai adu domba Balando jo Majapahit. Di awak bapisah antaro adaik jo agamo. Setelah disimpulkan bantuak tu, sabalumnyo lahir Piagam Bukik Marapalam, perdebatan kito lah duo jo. Bari maaf, ambo, kalau ado babeda aliran agama, aliran dalam artian, oh, Muhammadiyah jo urang Ahlussunnah. Lah tabagi duo jo kelompok awak ketika itu. Kecek urang ahli fikih, adaik basandi syarak, syarak basandi Al-Quranul Karim. Kecek urang Ahlussunnah wal Jamaah ndak bisa. Adaik basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Berbulan-bulan kecek guru ambo di Pariangan Padang Panjang, ndak salasai sakali basobok doh, nak. Bisa bertahun. 3 bulan kini barundiang siko. 3 bulan lai bisuak sinan nak sobok angku, kok ado nan kawan-kawan nan alun takecekan, katoan. Indak putuih di bulan sakitu, sakito basobok baliak 4 bulan lai. Akhirnyo maraton. Ndak ado jalan oto ciek alah jo doh. Padati osoh se alun ado nak pambao barang dari rumah ka balainyo. Alun baroda padati lai. Itu carito nan ambo jawek. Jalan oto ko Balando ko mah. Kalau ndak masuak Balando alun tantu ado dapek jalan oto. Jalan kereta api Balando. Barangkali awak bisa bayangkan, kutiko oto Murni ka Situmbuak ko dulu. Sampai di ma jalan gang nan ado ditampuah oto, lanyah sadonyo. Ambo pernah kamari tu. Dan itu dibuktikan dengan geografis. Akhirnyo, setelah dikukuhkan adaik basandi syarak, alah dapek kato bahwa kecek urang Ahlussunnah wal Jamaah harus basandi Kitabullah, kitab Allah. Kenapa gagal rukun iman kito, cek, kalau dibuek basandi Al-Quran? Salah satu rukun iman adalah percaya kepada kitab. Baru tunduak urang ahli fikih mah. Kalau lai dapek mamintak, kalau lai dapek kopi indak bagulo, bia agak paik saketek. Iyo, beko mantang-mantang kopi indak bagulo, hanyo galo jalang bantuak kopi bini mintak carai tu kan indak salasai. Jadi, Pak. Hah? Lah. Sudah. Setelah ditarimo itu, baru lahir adaik nan basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Wah, duo kabek buliah dibukak, duo buhua ndak buliah guyah doh. Itu makna nan dibuhuanyo, adaik nan basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyah. Kabek nan dapek dibukak, adaik nan duo ka bawah. Adaik istiadaik jo adaik nan diadaikan tadi. Tapi buhua kateh jankan guyah, jankan dibukak buhuanyo lai, tanggak guyah tu ndak buliah doh. Iko nan basandikan adaik sabana adaik tadi, Al-Quran, baru adaik saling, adaik sabatang panjang, adaik nan taradaik sandinyo alam, berpedoman kapado alam. Mako iko ko ndak bisa dirubah-rubah doh. Jadi kalau ado urang mangecekan adaik tu dibubuik indaknyo layua, diasak indaknyo mati, ayo tu. Tu adaik nan duo ka bawah mah. Bahasonyo awak ka marubahnyo, nyo buliah diasak-asak. Kalau kau nyapuik marapulai bisuak ka Situmbuak takah ko, takah ko, bisa diasak-asak ni. Kalau kau manampuah bisuak ka ken, takah iko, takah iko tu. Jadi nan duo ka bawah tu buliah juo. Kalau ado urang bicaro adaik dibubuik indak layua, diasak indak mati, ah, tu nyo. Tapi kalau nan duo kateh indak bisa. Dibubuik layua, diasak mati, harus bantuak itu tarjadinyo. Ndak bisa barubah-rubah doh. Tadi lah awak contohan maminang. Ndak bisa doh kalau ndak maminang. Adaik ka dipakai kalau ka kawin anak awak jo kamanakan urang. Kecuali satangkok sudah urang ulo naiak anak bujang pukul 11, pukul 12, tangkok urang ulo nikahan sakali itu. Ayo ndak pakai adaik lai. Tapi kalau adaik ka dipakai, harus maminang. Beko kito cari maminang tu dari ma. Kalau manuruik Al-Quran, syarak mangato adaik makai, laki-laki ka rumah padusi. Di adaik sabatang panjangnyo palungga kaji ko saketek, banamo pinang-maminang. Walaupun putuih etong di rumah padusi, padusi dahulu, keluarga padusi dahulu mamulai mancaliak batu tapaan, mancari batu tapaan, mancaliak janjang ka naiak, lah tampak janjang ka naiak, baru ditingkek bandua. Tu ko mangko bacari dahulu batu tapaan urang. Kalau itu nan ka wak turuik, sia ado, sia ado, sia ado. Tu mancari batu tapaan namonyo. Lah kokoh adaik basandi syarak, dikokohkan lagi dengan syarak mangato adaik mamakai. Artinya, apapun yang dikatokan oleh Al-Quranul Karim harus dipakai oleh orang baradat. Ndak ado baso-basi situ. A sajo nan dikokohkan Al-Quranul Karim dipakai oleh orang baradat. Tamasuak arato pusako. Baa kok tamasuak arato pusako? Kalau arato pusako tu rasaki awak, pasti pakurehan awak. Kalau barang nan didapek-i manuruik Al-Quran, tinggan ka untuak urang mandapek-i tu. Alhamdulillah, kalau ado kasapakatan bisuak, nama nan tagaduah kok ka dijua, kok ka dipangan. Ndak ado ciek alah jo nan mambolehkan. Arato pusako tu juanyo ndak dimakan bali, gadainyo ndak dimakan sando. Tu adaik sabatang panjang. Prinsip rasaki, prinsip rasaki itu nan pakurehan awak, nan arato awak. Itu mangkonyo pantun adaik nan tatuo itu, kaluak paku kacang balimbiang, tampuruang lenggang-lenggokan, bawo manurun ka Saruaso. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang patenggangan, tenggang nagari jan binaso. Sipaik ayah di rumah anak, galuangi anak jo arato pancarian. Ayah kalau pulang ka rumah kamanakan, galuangi kamanakan jo arato pusako. Bantuak itu ukiran di rumah gadang saisuak. Bagese suan antaro arato pusako jo arato pusako randah, pusako tinggi, indak. Kaluak paku tu ndak basangguangan jo doh, tapi basangkuik. Dek karano kaduo-duonyo pahiduik-i urang nan samo. Nan ciek pangaluangi anak, nan ciek pangaluangi kamanakan. Jaleh. Itu mangkonyo juanyo ndak dimakan bali, gadainyo ndak dimakan sando. Dek Ketua LKAM Sumatera Barat lah barakali periode barubah manjadi ampek. Dahulu, nan tahu ambo, baguru ka Pariang Padang Panjang, arato pusako buliah tasando, ndak tagadai lah. Kato sando sabalun Balando nan adonyo. Ahlinyo ketua jurusan ambo di Unand. Ahli naskah kuno, Doktor Pramono namonyo. Tapi, setelah masuak Balando, baru ado kato gadai. Rumah gadang katirisan, mayik tabujua tangah rumah, gadih gadang ndak balaki, tigo tu nan tahu ambo. Kini batambah ciek, mambangkik batang tarandam. Bari maaf, Abah. Kalau tirih di awak di Minang ko, gadang pado lubang paku apo indak? Biasonyo nan tirih untuak atok tu sagadang lubang paku je. Kalau bocor, baru sagadang tunjuak, sagadang lingkiang tu bocor tu. Kalau tabuak, sagadang tunjuak kateh tu, tu ado tabuak tu. Masa rumah gadang katirisan, bisa tasando arato pusako? Berarti ndak itu makna hakikat yang sabananyo tu. Maknanyo, pikiran anak kamanakan kito di dalam kaum awak ko, dalam ranji nan samo, ndak talawan urang bapikia tu. Tando lah tirih kapalonyo ko, ah. Mayik tabujua tangah rumah, lalok pangana batin ko, ndak ado nan elok caliak jo lai. Ndak lalu ajaran mulo kanuang lai. Kalau iko nan tajadi, patuik diasah budinyo ka nan pandai. Langkah bijian jo ilimu, budi tanailah jo kurenah. Disuruahnyo pai. Angku, salang ibi angku, arupiah angku cek, pakai arato ambo. Sawah sapiriang atau duo piriang. Buya Hamka mangecek ka ambo tahun 74, ambo sempat baguru ka baliau. Kalau ndak ado hakat, dulu Buya ka manantang, arato pusako jo pusako randah. Lah jaleh milik ayah kok pai jo ka kamanakannyo tu. Padahal Labiah dari tewak. Beko nak dan tibo dari tewak, atau mamak nan awak gantian mana? Beko tibo dari awak ka dirindang di apihan. Tu kaji Buya Hamka jago. Samo urang manjua. Begitu tanggung jawab kito terhadap moral kamanakan jo anak. Tapi, kalau ado pertanyaan, buliahkah harato pusako panggadangan anak di ayahnyo, harato pusako kamanakan dibawa? Buliah. Tapi kan ciek lo, duo bituanyo sinan. Hak bapunyo, ganggam bauntuak. Kutiko ayah awak mangganggam sabidang tanah, kutiko ayah awak mangganggam satumpak sawah pusakonyo, buliah untuak anaknyo hasilnyo. Tapi, indak bisa salelo ati doh. Ayah ambo contohnyo. Sakapok tang salaweh tapak tangan ko, salain parumahan induak ambo ndak punyo di Kubu Karambia. Karano api dipampok dek mamaknyo saisuak. Cik, parumah-rumah gadang tu sakami pintu. Tahu bana ayah amak ambo baso anaknyo bansaik. Babuek sawah. Sawah pusako, anduang ambo ko iyo nan ndak tangguang kayo balindak sampai kini. Ko jo rato tuo. Babuek sawah ambo satuo karajo. Jolong tareh, padi jolong sudah bagerai tu ah. Antan duo karuang kalau main neang lu. Kalau indak urang sadang rami tu ah, lalu di lapau, ai ndak bantahan padi tu. Ondeh, Datuak Mangkuto Basa tu iyo sangaik santiang. Arato kamanakannyo dibawa untuak anak. Anak padi tareh jolong tu kalau main duo je. Tado barang bapangka, cek urang. Ndak amuah, apo luponyo buliahnyo lindang untuak anaknyo. Mambo nagarajo mah. Tapi ndak bisa. Tarimo maaf, Bah. Malenceng-lenceng pamikiran. Anduang ambo tu, ayah amak ambo ko ampek bini. Nenek ambo nan partamo. Babini ciek lai, heboh urang di nagari, carito induak ka ambo, anduang tu jadi pangulu jo bana heboh, dek gara-gara enyiang, endeang. Baitu, iyo ka babini tuan ko, tuan? Patakah ikonyo etongan urang di jalan, baa nyo oleh bandaknyo. Babinilah tuan. Tapi jan di rumah adiak tuan, di rumah kakak, di rumah induak tuan turun. Baitu juo. Kalau di rumah adiak, di rumah mandeh tuan turun, baju tuan dibukaknyo pangulu nagari. Tando ndak pandai tuan. Ambo mamparaliakan ka rumah ambo dijapuik andaknyo. Baru ndak tangga baju tuan jadi pangulu. Takah itu pangulu ko dalam nagari, jankan berselingkuh leh. Akini rambai masak nan lah dipanjeknyo, hanyo taragaknyo bagai. Iyo ndak main-main awak kalau jadi pangulu. Mangkonyo, sifat kito tu sidik, tablik, amanah, patanah. Sabalun Islam masuak, sifat kito duonyo. Bajalan di nan luruih, bakato di nan bana. Baluruihnyo rantangan tali. Kalau mangincong niniak mamaknyo, alun lai jan jadi pangulu. Bananyo batahan bandiang. Kok tumbuah sudi siasek, nampak dek awak paluangnyo untuak manjawek sakali. Jo nan bana dalam garih adaik, mangko pangulu ndak buliah lari. Lari dari garih kapanguluan. Kalau balari, ya, belum tantu, leh. 10 meter jalan ka rumah bininyo tu, ujan labek. Mambuka kupiahnyo, patiang lari ka rumah bininyo. Bukan lari dari keseharian tu. Lari dari garih kapanguluan tu ndak buliah. Mangko sidik, tablik, amanah, patanah sipaik kito. Tingga dalam nak jalan ka pancarian. Hak bapunyo, ganggam bauntuak. Api tuannyo di ateh, urang gubalo makan dadiah. Kutiko ayah awak bagubalo sawah ko, buliahnyo ambiak dadiah untuak anaknyo. Tapi nan kabau kaum punyo ko, kalau nyo jua dek ayah, baru sasek siang. Ndak sasek tangah malam, kalau sasek malam, bisa diantar suluah atau senter. Tapi ko sasek siang namonyo, pituan nan ambo jawek dari Pariangan Padang Panjang. Ndak dapek manga-manga. Gadih gadang ndak balaki. Gadih gadang ndak balaki tu dimaknai dek urang kini, memang dek ndak ado katurunan, punah. Tapi ado duo kato di sinan. Nan ciek katonyo warih bajawek, nan ciek kato warih bapanjawek. Itu mangkonyo nan paling rancak tu ranji kecek Bandaro Kayo, 13 tingkeknyo nah. Kalau tujuahnyo alun dek duo pacah saniniak alun lucu. 13 tingkek ranji ko, jaleh katehnyo. Ha, kini malah ado di, ndak bara jauah dari awak ko, urang lah mambuek ranji baru gai kini. Dek ketua KAN barestui sadonyo tu. Iko terjadi ari kini. Sabab pangurus KAN ko, ambo ndak setuju tu. Lah ambo bantah ka Azwar Anas tahun 83 sabagai gubernur Sumatera Barat. Tolong bantu, Pak, jo PP, sempurnakan peraturan pemerintah. Pergub, apa? Pergub, peraturan gubernur ko. Pak kok ngotot gati. Sajak nagari batunggu tahun, sabalun tahun 60 di Pandai Sikek, Pak, tasabuik pangulu 60. Tapi nyo 100 tu, karano panguluan di ko 40. Urang nan pucuak bulek di nagari tu, Pak, nan lah basakian-sakian kali pusaronyo, atau 60 di Pandai Sikeknyo. Nan 40 ko pangulu-pangulu baru, kakambangan nan kaduo kali, mangko manjadi pangulu 100 di bawah tahun 60. Anak duduak di ketua KAN 13 urang tu. Bisanyo putuih urang nan 87 lai, Pak, cak, itu nan ndak makan, tak cina namo aja. Nan paling santiang tu kalau soal KAN ko, Situjuah Batua. Di Situjuah Batua tu ndak ado pakai KAN sampai kini. Nan ado dinyo LA, Lembaga Adat Nagari. Limbago Adat Nagari. Iko kerancuan-kerancuan pola pikir nan awak ditunggangi oleh pemerintah. Ambo ndak ka carito bara banyak pangulu siko, bara banyak datuak dah. Sabab kalau itu ambo urai beko, kadang-kadang nyo jadi ujan limau mah. Mato sadang baraia, sadang luko-luko sangin tu, ambo serak lo ujan limau. Kok sirah beko mato inyo ndak rancak. Iyo, rancak jan jaleh. Ndak bisa ambo baco itu. Kalau ambo baco itu cakak awak, ambo beko di lapiak ambo kalua. Baa manuruik adaik sabatang panjang. Ha? Iyo. Ndak bisa, ambo ndak ka baco itu. Kalau taragak bacarito itu, basobok jo ambo baduo-baduo, bisa dikambang kaji.